مسن۔ نن نہ تینا ڈغار نا، نہ تینا جائیداد نا پد و رند ءِ خلکن، اور نئے کہ ارے نن ہمو شہید آتا ہرا کہ ہفت شہادت مسر ہموڑے نہ ہموفتا نن پد و رند ءِ خلکن، اور دا ہم بشرط پاوہ، شرطیہ پاننگٹ دا مجمع نا تہٹی کہ ننا بندغ آک کہ ارے فاتحہ ہم تتوس اوفکے۔ نن داخس بے غیرت افن کنا خواجہ غاک، ننے ٹی غیرت مندو ارے۔ الحمدللہ اینو دا مجمع ءِ کل ای خننگٹ، دا مجمع نا تہٹی پیر و ورنا کماش اخس کہ اریر، نم کل باضمیر و غا توسن۔ نن نہ تینا ڈغار نا، نہ تینا جائیداد نا پد و رند ءِ خلکن، اور نئے کہ ارے نن ہمو شہید آتا ہرا کہ ہفت شہادت مسر ہموڑے نہ ہموفتا نن پد و رند ءِ خلکن، اور دا ہم بشرط پاوہ، شرطیہ پاننگٹ دا مجمع نا تہٹی کہ ننا بندغ آک کہ ارے فاتحہ ہم تتوس اوفکے۔ نن داخس بے غیرت افن کنا خواجہ غاک، ننے ٹی غیرت مندو ارے۔ الحمدللہ اینو دا مجمع ءِ کل ای خننگٹ، دا مجمع نا تہٹی پیر و ورنا کماش اخس کہ اریر، نم کل باضمیر و غیرت مند ارے۔ دا نما غیرت ءِ نمے داد اسکان ایس، دا نما جذبہ ءِ نمے داد اسکان ایس۔ او کنا پیر انگا ءِ ہبو تہ، نما مونا، نن ہرا وخت بسن نن اونا دوٹی ہلکن ایسن تہ، او تولنگ ہم کپک، چرینگ ہم کپک، لیکن نن اودے دا وجہ غان ایسن کہ اینو مخلوق خنے کہ مینگل نا پیر انگا ٹی ہم غیرت ارے، مینگل نا پیر انگا ٹی ہم جذبہ ارے، ورنا تہ تو تینا جاگہ غا۔ اگر خدا نا قسم ءِ دا پیر انگاک تہ ہم یکجا مرو، دا جائیداد نا زی آ نن دا جرگہ ءِ دا وجہ غان خواہفینن، اور ای ہم بضد مسنٹ، میر صادق ءِ پاریٹ کہ اسہ جرگہ اس پین خواہف، اونا وجہ دا اسکہ کہ ننا ایلم کل یکجا مریر۔ اینو ننے داڑے کل سنگت آک پاریر ننے بے اتفاقی خلکنے، اور واقعی کہ ارے نن بے اتفاقی نا شکار ان۔ اینو دیناری دیناری اف، اینو پالوان زئی پالوان زئی اف، اینو باران زئی باران زئی اف، اینو ای شاہی زئی کہ ارے شاہی زئی افٹ، ای بحیثیت مینگل اور دا مجمع بحیثیت مینگل داڑے مچ ءِ۔ زئی تیان پیش تمبو، خیلی تیان پیش تمبو، خدارا دو تفوہ دا مجمع نا مونا۔ نن کہ ارے تباہ و برباد مسن بے اتفاقی نا وجہ غان، داسہ مینگل مبو۔ اگر مینگل مریرے، انشاءاللہ مونا ہم ہمو جائیداد نا اسکہ اور داسہ ہم ہمو جائیداد نا ءِ۔ اگر آخا نن زئی ان، نن باران زئی ان، نن دیناری ان، نن شاہی زئی ان، یا نن پین زئی تیٹی تینے تقسیم کرین تو گڑا او ملک ارے داسہ ہم اگر پین اس قابض ای آ تہ، مونا ہم پین اس قابض مرو۔ ای ہنی کہ ارے دا بے اتفاقی ٹی دا زئی تیٹی دا ملک ءِ قطعاً خلنگ کپرون۔ نم کل ریاست نا خواجہ اورے، ریاست نا خواجہ ای دا وجہ آن پاوہ کہ نما او ریاست اسے اور نم اونا خواجہ غاک اورے۔ ٹھیک ءِ، کمزوری ارے، ہر بندغ ٹی ارے، کنا ذات ہم کمزور اٹ۔ ای دا پاپرہ کہ نن طاقتور ان، نن اوفکے پدان ہم کہ ارے دا دعوت ایتنہ کہ نن پر امنو قوم اسے ان، نن ہمیشہ چپ دا وجہ غان کرین کہ نم ننا کہ ارے پر امنی نا فائدہ ءِ ہرفپبو، نن کمزور افن، نن پر امن ان۔ اگر نن کہ ارے لچو قوم اس مسنہ، اگر نن کہ ارے پین ہندنو بدو حرکت اس کرینہ، اینو خدا نا قسم ءِ کنا شش بندغ کستوسہ، گڑا شش تو ہفت کہ ارے نا ہم کسکرہ۔ السلام علیکم۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چونکہ کنا ایلم، کنا دوستاک، کنا مہرباناک، اقوام قوم مینگل نا کرے سفید ریش آک کل تینا خیالات آتا اظہار ءِ کریر۔ اور دا ہیت آک انت اس کہ او کرینو، بالکل دا 100% کرے صحیح ءِ۔ اور کل آن مُر ای تینا شہید آکے خراج عقیدت پیش کیوہ۔ باقی دا ملک اگہ چھتر نا انت اس کہ ملک ارے، دا خیرات اٹ اقوام مینگل ءِ ملتنے۔ دا خون تا تا بہا ءُ، دا خان تا زمانہ غاتیان، ہمے وخت آتیان دا کل ءِ کہ ناڑی آن کر داڑسکان ملانو، گاجان نا دن کہ خواجہ پارے، ہر جاگہ آ دا قوم آک ملانو، دا خون تا تا عوض اٹ ملانو۔ اور دا گڑا نا جٹ ءِ مکمل طور قرآن ءِ کاٹم آ تے تخ، قسم ایتے تے، اودے ہم یقین ءِ کہ دا ملک کہ ارے مینگل نا ءِ، مینگل نا ءِ، مینگل نا ءِ۔ دا وخت آ اگر او کننگ اٹے تے، اونا اولاد کننگ اٹ، پین نا حق ءِ کننگ اٹ۔ اور لہذا مینگل قوم اسہ صابرو قوم اسے، حوصلہ مندو قوم اسے، مر ہروکو قوم اسے۔ داسکان مینگل قوم نے کہ ارے، جٹ ءِ کہ ارے، تینا نیت کرینے، شہید مسنو بندغ آتے پد ہم نے آ ہننگ اٹے کہ بر، بر انسان مہ، بر، تینا توٹ اسٹیج اسے آ فیصلہ کر۔ لیکن نی سردار عطاء اللہ خان ءِ بائی پاس کریس، اور اوکان علاوہ ننا بندغ آک ہم شہید کریس اور توسنرے تینا جاگہ غا بے پرواہ۔ دا سوچرے کہ جناب، دا تو بخال اسے نا ملک ءِ، دا تو کس اسے نا اف، دادے نن امر وصول کرون۔ لیکن دا ای نمے پاو، یقین کیس کہ نہ خونک نمبو پرائرہ، نہ ملک آک ءِ کس تینا یلہ کیک، نہ اینو کہ کیک تا، نہ پگہ کہ کیک تا، نہ سال کہ کیک تا، نہ 10 سال کہ۔ چونکہ ننے قوم اسے، وسیع ءُ قوم اسے، ہندا خاطران ننے بے اتفاقی ہلکونے۔ ہندا گڑا کہ ای قوم مینگل آن کل آن ریکویسٹ کننگ اٹ، خاص کر سردار عطاء اللہ خان کہ ننا کماش انگا ءِ، اور سردار اختر جان آن کہ بھائی، خدا را کم سے کم داڑکے اسہ گرینڈ جرگہ اس تخبو، چار بندغ تاریخی ءُ مینگل ہرفے، او ہرفے، دا تولر، دا ملک ئنا زیہا دافتے اختیار ایتنگے کہ آیا تم تینا ایمان نا زیہا فیصلہ کبو کہ دا ملک مینگل نا ارے یا اف۔ اگر او دا فیصلہ ءِ کیر، تحریر کیر، ایتر تے، اوکا پد گڑا نے خبر تمک کہ حقیقت انت ءِ، مینگل ءِ ملک ارے یا اف۔ او داڑے تمام سردار کہ ساروان اور جالوان خصوصاً، اوکا علاوہ دا ڈیرہ مراد نا انت معززین آک اریر، دا کل ءِ خبر ءِ کہ دا ملک مینگل نا ءِ، مینگل نا ءِ، مینگل نا ءِ۔ اگر مینگل نا ملک متوکہ، گڑا مینگل نا بندغ آک پاگل اسرہ کہ ہنارہ کیڑے انت ملک ئنا زیہا شہادت ءِ نصیب کرے تا اللہ۔ دا یقین ہم نن اقوام جٹ آن اپیل کینہ کہ بھائی، اگر نے سمجھ ارے، نے عقل ارے، نے ہوش ارے، ننا ایلمی ءِ سمجھسہ، ننا بوتاری ءِ سمجھسہ، ننا بھلنی ءِ سمجھسہ، خونک ننا تینا جاگہ اٹو، بر ڈائیلاگ کہ نن تو، ہیت گپ آ، گفتگو آ نن تو برسے، توس بش۔ بر، ہرف، ہر کس ءِ تینا ہرفسہ ہرف، ہر کس کہ نا مخ ءِ تفنگ اٹے، پدی ڈکک تینے، ہمودے تینا ہم ہرف بر۔ بر، ہیت گپ کرک نن تو۔ گفتگوک مریرہ، تاریخی حوالہ غاک مریرہ کہ اگر دا ملک ءِ اینو داسہ دا چند سال ءِ نی قبضہ کرینس تے نن چپ ان، اوکان مست حوالے ایتے کہ دا ملک ءِ ننا ڈاڈا پڑڈاڈا کنگنو یا کنتنو۔ دا قسم ءِ نی کنتو ہرف کہ کنگنو یا کنتنو تے۔ اگر پاریس کنگنو تے گڑا اللہ داسہ انت ءِ ننے، نن دا ملک آن بے انتون، بے دخل ان۔ لہذا نن تینا ملک ءِ النگ کپنہ، نن تینا شہید آتا خون ءِ النگ کپنہ، اور مینگل اقوام آن ای اپیل کیوہ اور تینا معزز آتیان، سردار صاحب عطاء اللہ خان آن اور سردار اختر جان آن، ایلو معززین آتیان کل آن ہندا اپیل ءِ کیوہ، خدا را داسہ بار بار آ دا مچی تیٹی مسئلہ غاک حل مفسہ، گڑاس عملی داڑکن قدم ہرفوئی تمک۔ ٹھیک ءِ، اینو ای اپیل کننگ اٹی اٹ تا، دا وخت آ بنر کہ بھائی، اگر نمے گفت و شنید کروئی ءِ، امن اٹ دا ملک ئنا انت مسئلہ ءِ حل کروئی ءِ، مہربانی کر نم تینکہ بندغ ہربو، نن ہم تینکہ بندغ ہرفنہ، گرینڈ جرگہ اس مریک، عطاء اللہ خان چیئرمین ءِ تے، داڑے تولبو، لکھبو، دستخط کبو، ایتبو، فیصلہ کیرہ۔ انت فیصلہ ننے قابل قبول ءِ، مگر خون ننا جتا ءُ۔ او تینا جاگہ غا سلوک ءُ۔ اینو ہلین تا چاہے پگہ ہلین تا۔ لہذا ہنداڑتون کنا نمے آ کل آ اپیل ءِ۔ لہذا مہربانی نما، اگر میر صادق دانا تیٹی کوشش کننگ اٹی اونا مشکور ءِ کہ، او جالوان نا کنا ایلم کننگ اٹی ءُ ایفتا مشکور ءُ، ساروان نا کننگ اٹی اوفتا مشکور اٹ، دا علاقہ نا کننگ اٹی اوفتا مشکور اٹ۔ پین بھاگ مخلوق اس ننتون ننا نیام اٹی توسنے، ای اوفتا ہم مشکور اٹ۔ ہندا امید ءِ نمے آ کل آ کیوہ اور اودے ہم پاننگ اٹوٹ، مہربانی کہ، مہربانی کہ، مہربانی کہ۔ ہرا ڈول سمجھس، نن نے ولدا آفر ایتنگ اٹو۔ دا سمجھپیس، نن نے ولدا آفر ایتنگ اٹو، بہ توس نن تو ہیت گپ آ، بہ توس نن تو ہیت گپ آ، بہ توس نن تو ہیت گپ آ۔ اگر ہیت گپ آن انکار کیسہ، ننے صاف جواب ایتے، گڑا ٹھیک ءُ، ہیت اسے، لغور ہم ہندا ڈغار آ رہینگک، مردم ہندا ڈغار آ رہینگک۔ اور قاتل ہم ہنداڑے کے، مقتول ہم ہنداڑے کے۔ اللہ خیر ءِ کیک۔ اللہ تعالیٰ اگر مینگل قوم اٹے صد تا، ہزار تا اگر بے غیرت مرور، پنچ تا پیش تمر، انشاءاللہ نا کاریم ءِ جوڑ ءِ کیک۔ ہنداڑتون تینا ایلم تا کل ئنا شکریہ ادا کیوہ کہ اوفتا مہربانی ءِ او بسنو۔ لہذا داسہ جرگہ غاتیٹی دا بھلا بھلا مچی تیٹی کپبو، داسہ کہ ارے عملی پریکٹیکلی طور کہ ارے نمے ہم عمل کروئی ءِ اور اودے ہم پریکٹیکل طور عمل کروئی ءِ۔ آئندہ اسے کن تینا لائحہ عمل ءِ تیار کبو۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ، اللہ نا رسول، قرآن نم تو مدد تے، نما حق ءِ کبھی کس گم کپک، اللہ ہم گم کپک تے۔ ہنداڑتون ای نما کل ئنا شکریہ ادا کیوہ۔ السلام علیکم۔